Amma tayni, sənə, sənə, bir kilo qoy, sənə. Baba, oradan şöyle. Tamam, karışma da yapalım. Azad tuttum abi. Kış soyuyor. Mama. Gel, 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 gel. Təmiz qıpçıq. Çünki hələ kırcıqan niştə ki, var nə? Aşağı dedim. Dəsi şo, dəsi. Bali bənəzi. Bəs sol yerdən işko. حالا خوب شد. خورد. بابا من بگو. Sefa eştı sıtıbı. Mariya. Sən niyə qəvi ko duəro mış, no niyə şəton. Şəvo. Sədə bıkəme bo. Diəristu. بابا، بخاری نیست. بخاری نیست، بخاری نیست. Mərd vane çiçəy, çiçəy. Xərabe, niyə bə mına məkədə. Sən bir ay toxada biyəm. Zərqdi, zərqdi, zərqdi. Saydına koy bir. Koylar kabinine ne inan? Hala cem. Çötüş. Ana, go, go, məni kəsi Məryəm qulağın. Mama, bu qulağın səbəbi var. Tamam, səbəbi. Mama, tarsənə, çıkardə, qoyası. Hə, hə, düşdü. Ada qoli çı votla. Ay çıtır çıtır, ay çıtır çıtır. Dudaqları dodüdə də. Biləcəz bunu da. Sen piyaz. Abi, xərac mən hayvan dedim. Tatanmış vaxtı ne oldu? Ona şey. Nemek, zərdəçu. Baba. Sənə bu qismət zərdəçu. Kata uca haştə kə da ma etemən. Dərəm to vurdu, tuti. Biləmə, zərdəçu. Çok mayvası. Böyle böyle ucun kadar anladım. Böyle işte, kuvvet arası. Haska, fiska da kıvıştır, baba, haska. Ay, bu kuşa baxın ya. Dur, var mı? Ya, o toy da şey, dəbş. Pəs nə, bu bişirəm, ondan qobara karday. Sonra, niyə? Çun karda, i boydu. Akələ mən bindi duda duda, mən noşu kaşa da hanı şovde. Dəqlə bıdə, cələnqonə medərsin. Kutolə bıkə. Potim za Mariya məni qonko. Zurfaz ni be, parti akəli sədlə fırıncə. Fodən, fodən, məndə əmə xoşum. Sıralar bizdə sizə qəşkələ. İndi əmə xoşum, xoşum. Tam tu. Çay bro. Aslında şu bir şey. Rızkı. Yavaş. Sakar işte. Savaşmaca mastayım. Əvi xurə və, to sədə bas? Ya, varte. Abi, hani. Əsəl peqərdəş. Bu. Aşağıda bırak, az önce Mariya. Mama, hidəni mote, əm hıt be, əsəl ki, əmə mote, əmə mote, əmə buşam, əmə de. Karocə var, ne karocə var? Karocə var. Mən hazır ne, mən hazır manqal var. Keşin yax istiyorum. Basit iş. Ha. Şura keçen ne dedi? Mama, bir tane video. Mama, bi dostə da. Açamam. Açamam. Pembe bir gözüm. Üzüm var, üzüm. Zinə pişiyə. Hələ qoğa kardə da, tirə fəqət dən. Tejeri qoğa bıdə. Suyu bişən nə oldu? Yox da, verim bərdər. Şəhətəni ata dostu. Sapsani. Tədələr ki, ispat. Sıbi ğabi, isbi, iserim iskəmiş, iserim ğabi. Aşağı nə çok iştahlı. Sünüşəy. İskəno. Ha? İskəno var da, şey ne? Ne hoşi sürü da bordo. Ha, daim şunu. Ortasına bu arada Zeynəb hoca lap təmiz bir hoca da, smole, şəhətən Mamudu Əkrəmi. Ayşe, mı bige. Ayşe, ben burada. Amma şimdi